Betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Biokele. Ndimba de gatome nanga dila fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nente la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Sélection. Victoire. Akwa tutukidi, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuduluka nwango, ku Mbanza Kongo. Nana shushu nanga, ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien, ku Mbanza Kongo. Sala yo wa yego. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonso wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nleki eno, mono wa nkundi eno, mono wa mpangi eno, mono wa ntekolo eno, ngizidi diaka. Nkumbu ame Madia Masamba, kwa ndonga awonsono bana kabanzaidi ko, idisunzudi, i Madia Masamba. Mvutuidi diaka e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, utuvene diaka e lendo, utuvene ngolo, utuvene nswa wa monana diaka mu lumbu kia unu. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, kwa yeno awonso, nkangu awonsono, ita kutulanda mu lokola kiaki, ye ndonga awonsono ikwiza kutulanda okunima, tuluvene kiambote kieno. O Tata Nzambi kalusakumuna, kaluvane ngolo, kalunda o makanda meno mawonsono. I dina vo, unu twizidi diaka, mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo, mwamu kimvuka kieto, Vana Nsanda. Ii, unu, vava nsanda tuvundilanga, vava nsanda tumokenenanga. I dina vo, tuyantikidi e moko kieto kia lumbu kia unu Kia Sabala. Konso Kia Sabala, kwa nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, lukotanga mpasi lutulandanga, twanata e ndinga eto a Kikongo okuntwala, twavwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, kwa yeno awonsono, nkangu wa Kongo dia Ntotela. I dina vo, tuyantikidi. Unu ngina ye nzenza zame zizole, vakasa ya mayakala, unu mbakidi ovava ntia nsanda, tumokena yau. I dina vo, ke tukwenda kwa nda ko, yau mosi bekudisunzula, mpasi lwabazaya, nani bena vava ntia nsanda tuna bau kintwadi, mpasi vo twamokena e moko kieto mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ingeta, i wowo, kiki ludi fwanukini, o yeto Akongo tufete nata e ndinga eto kuntwala, tufete vwatumunanga e ndinga eto, ke tulende mwenanga e ndinga eto ya Kikongo nsoni ko. O mono, i mwana ndumba ngina, kansi kimonanga nsoni ko yavove Kikongo. Kikongo vova ntoma kio vovanga. I dina vo, landa landidila diaka, ngizidi wau kwa mbuta Manuel, mbuta Emma, yani wau ukudisunzula, nani yani kena, kwe ikavaikila, ku nkia kanda katuka. Mbuta Emma, kiambote kiaku. Bon, tutondele, ukadi vo lupene mvovo, bosi wo nge mosi sidi vova, vovele kala vo, tutoma baka luzolo kadi vo, iki aki diambu lutomene baka, mu vanga yayi programme, vo kadi vo gatu enda tulandi, tuvovile diambu di ana Kongo kiambote. Tutondele. I mono, izolanga mvimbe mono, enda tedie mu nkumbu, kalupitu mono. Mono Nsinga Tandi Zulu Mongo, kuna Kikama Ntambu. Mwana Siki Panzu Ngundu, kuna Kikama Ntambu. Nteki lwa Nkangala Tsimba, kuna Kikama Ntambu. Ni Kikeka Malungu, kuna Kikama Ntambu. Kasi mono, vava mbanza ye France, va izingila. Tomene tonde, mama Ngwa Madia, tuma tonde mvimba, mvutu edi matondo. Kadi vo, ekiaki kima kakikala kutukonde mvimba, vo tuvovilanga e diambu di gana Kongo, tuvovila mamengi, mamengi tuna mau. Mama tuzolele vovila evava yayi nzila. Mu lomba tuninanga vo, ndio uninanga vo mwana Kongo, zolele vo kazaya mamengi mu diambu dio ditadidi vo gana Kongo, kete lutalandiengi mu yayi nzila. Sisidi mvovo vo ku mpangi eto André, yani pake kisunzula. Bosi tukwenda landi. Ingeta. mamengi, ingeta, tuna mau tuvovila ubi. Iwo kiki. Ingeta, fiaukidi muna toma kudisunzula, mwamu kimvuka kieto unu vava nsi a nsanda, vatwinina twavwanda, i vava tubakila e bimupepe bieto, bimpemo bieto, vava nsi a nsanda tubakila o. I dina vo, landa landidila, ngiele diaka kwa mpangi ame Ndwandele, muna Kikongo, Ndwandele kadi kafwete bokelela, kansi muna Kimputu vo André, kansi muna Kikongo, Ndwandele. I wuna kikilu kafwete bokelelwa. I dina vo, landa landidila, ngizidi kwa mpangi ame Ndwandele, kadisunzula, kadi nanga bankaka beta kutulanda, bosi bebakisa vo, alutila kala o vava nsi a nsanda, kansi o unu, wizidi diaka mpasi vo, kamokena kintwadi yo yeto, i dina vo, kadisunzula yani mosi, nani kena, kwe kekalanga, kwe katuka. Mbuta Ndwandele, udisunzula kwa, mvovo kwa nge mina. Ngiangalele diaka, nsanga ame Madia, muna kumbokela o va lokola kiaki, o va nsi a nsanda, mpasi tuzamokena e ndinga eto ina Kikongo, ina ya mfunu mfunu kikilu, i kimvwama twasisila kuna kwa nkayi zeto. Inge. Mbote mpe diaka kwa ngeye, mbuta Daniel, yona wizidi vava mpasi twamokena va nsanda, yo wantu mpe beno kunima oko beta vanga e salu mpasi yandi moko kiaki kiakala o unu kiaki. I dina vo muna nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Muna Mbanza Kongo yawutukila, kuna kise kiame, o se yame, kuna kise kiandi, kanda diani Miala mia Nzinga. Kuna kingudi kiandi, kunkama noso. O mama ame, kuna kingudi kiandi, Tulante, e kanda diandi Tulante. Kuna kise kiandi, Nsaku yo Sengele. I dina vo, muna Mbanza Kongo yawutukila kansi o mu lokola kiaki kwa ku Fransa nzingilanga. E ndinga eto ya Kikongo mpe kiavilakana ko unu kiaki, kiansidila mpe salu kia mpove na nsalanga. Na kina sakala kolo kina muna kiakete kansi nsonekanga masono ma Kikongo, mpasi muna vana diaka o luzolo kuna kwa yana, kuna indende, ke izolanga vova e Kikongo, mpasi muna kubavana e tima dia dina dia ndinga eto ina ya mfunu mfunu kikilu ya Kikongo. I dina vo, ngiangalele diaka, o vava nsinga o twina, twidi mokena diaka muna ndinga eto mpasi twavwa tumona diaka mpasi yenda kuna ntwala. I dina vo ntondele. Ingeta, ingeta, ingeta. Ya matondo, tata. Tutondele kikilu, tutondele diaka, tufiaukidi. Tuvutwidi kaka o matondo kwa yani mvangi a zulu ye ntoto. Ye watuvanga mpe, utuvene diaka e mwela muna lokola kiaki kadi ndonga mwamu lokola kiaki twaleka yau e kintwadi kansi ka balendele sikama ko. Ke disongele ko vo, o yeto i twinina vo twa wantu avelela, o yau i wantu asumuki. Owo. Yeto awonso, nanga mpila mosi kwani na kutu o wantu bana bafwidi. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Marcelina, kiambote kiaku. I dina vo, tuvutwidi kaka e funda dia matondo kwa yani mvangi a zulu ye ntoto. Landa landidila kaka mwamu kimvuka kieto, tuta kwenda kaka, i dina vo, mvovanga ntangu zawonsono vo, ndumba ye matoko, tala kutu kwa yeto tuna vo, ke tuna kuna Angola ko, ke tuna kuna Congo ko, ke tuna kuna zunga kia Afrika ko. Kansi Kikongo tuta kio vova. Ke tumwenanga kio nsoni ko. E ndumba zawonso ne matoko mena kuna Angola, kuna Congo, kuna Brazzaville, Gabão, yeto awonso ne tubokelele vo Kongo dia Ntotela, ke tulenda monanga Kikongo nsoni ko. Tufwete vovanga e Kikongo mpasi vo twavwa tumona e ndinga eto yenda o kuntwala. I dina vo, ngizidi diaka owau kwa mbuta Manuele, kwa mbuta Manuele, katuzayisa e ngutukilu ani we yakadila, mu kanda dia wantu akwa kawutuka, yani nkia fulu kebakanga muna kanda diani. Utuzayisa ntete e kileke kiaku we kiakadila. U mwana mosi wakala vo mwana nlembami, ovo u mwana mosi wakala vo kwavwendenge fulu kimosi ko, mwana mosi wavavilinge ntonda zayingi, utuzayisa ntete e kileke kiaku we kiakadila. Mama Dia, dia matondo bu kupane diaka e mvovo. Vo se yetu na tuvovanga vo yetu tuvwidi vo kutuka kuna mavata. Mavata metu tutoma mazola. I munu sa diama Daniel Vinda. Ngudi ama Ngombo Kumbu. I sa diama, ngudi ama, donc, yetu twawutuka atatu tuninanga. Mono va kati ngininanga, ngina ye mbuta mono yalanda, mono yunzole, ngina ye mpangi a nkento wasukisa vumu kia mama Ngombo Kumbu. Ku Kikama Ntambu kutawutukila yetu, kuna kutuzingidingi. Kasi twakatuka, bosi yeno mosi luzaya vo ngela yikala kuna Angola, tukatuka kuna Mbanza Ndamba tusizinga va Mbanza Luanda. Kasi vo e kileke kietu ka mpila mosi ko yi unu, kadi vo yetu katugwa longi di masa. Katugwa longi di masa, e longi di masa kuna nzo eno, e mpila longi lenge. Na wenda kuna o watubokilanga vo, o watukelenge vo yetu kulu, mu vata dimosi tuzingidiengi. Mpila mosi longi dikelelenge. Donc twatoma longwa yetu. Katutoma zinga ya masa metu, ya mbuta zetu, ya kundi au kulu tuzingidiengi muna mavata. Kadi vo luzitu kalwakala. Ata wavangidi kwaku kipila mo, katuleni vova ko, twenda budiengi badi, kwenda leke ntambu, wenda mu sikola, i mena matuvangidiengi. Me yetu kulu ya i mbandu. Twawutuka vo tulenda vova unu vo kasi 55 ze mvula una zau, mpila twalongilu, mpila mosi kwandi yetu kulu. Twatoma longwa. Luzitu katukala lwau. Kadi vo i luzitu, i mpila ikwenda kodidi, amasa metu, ya ngudi zetu, katoma kutulonga. Inge. Ye kiese yetu tukala kiau, kadi vo na tulanda mpila yetu twalongilu. Bosi mwana Kongo, yetu pa twenda songisengi mpila yina yetu twalongilu kwa ana yetu, ana nkazi, atekilu, akayi yetu, mbota toma kala. Kasi dina mpasi dikutuvanganga kadi vo, yetu twagwa malongi mamasa metu, me yetu katuta longa ko. Bosi tukwenda mavovidi, bosi una katuvovila vo, mamengi tuna mau, tulongila tu vo, mwana Kongo kavutuka mu nzila. Kazaya vena kavidila, kavutuka. Bosi tukwenda longidi. Isi di mvovo ngwa madina. Tutondele kikilu, tutondele muna mpovo zaku, muna mvutu zaku kikilu, ntondele mfiaukidi kwayingi. Mvutukidi diaka kwa mbut'ame André ovo Ndwandele muna Kikongo, katuzayisa fioti, e nkangu wau una kabazeko vo, kabalanda ko muna kimvuka kina twakala kiau kina kialuta, kabazaya ko vo, e kileke kiaku we kiakadila, we iwakadila, utuzayisa ntete, mpasi vo e nkangu awonso uta kutulanda bazaya, ngeye we wakadila e kileke kiaku. Ndolo eni, mvovo kwa nge wina, mbuta Ndwande. Ngiangalele diaka muna kumvana o mvovo omu lokola kiaki. O mono o se diame wangudi nkumbu andi Paulino Nzinga. E mase meto, i ngudi zeto bakalanga nkumbu zayingi bakalanga zau, Paulino Nzinga, yandi kaka, entourage, yandi kaka. O mam'ame Maria Eliza, e nkumbu a Kikongo akalanga yau Belio Ntumba. Mono muna Kongo yawutukila, vanana twawutukila muna ngudi eto yo mam'eto. O mono i mwana nsuka. O mono muna kimwana kiame kia nsuka, nanga wantu balenzi za kwani o mwana nsuka kekalanga donc. Vano ake vano anga. Eki. Sala mau. Ingeta, esebe kia mpila ina kalanga kia kuteke wasaka nena. O mono yakalanga vo mfwe mene kwame muna Kongo ali muni mvo bese talanga, tukizodia kakalo kunzwa ko se nkwenda kuna kwa ngw'ame, kuna vata, kuna Wolongo. Mbaki defunda kia mhangi defunda, na kumva ni sangi ndabake bole ya bena contrôle ali. Ngele kuna vata, nkwenda kuna vata mpe, mvangi dipo domingo tola, bosi kamvutuka diaka muna ko. Ramon. Donc, o mono yabaka o lusansu kuna kwa mam'ame, nana vo nsi twawutukila ya Angola, ya ntengo ntengo. E vita ya bavamba ne sa o pap'ame okatukidi kuna Angola, wele kuna Zaire, wele taya. O kenda tayi, twasala yo mama, twasala yandi kuna Angola kansi o mam'ame kakumvana kikilu o lusansu luna lwa kimuntu. O ngwankazi Pedro kavo osevele kutu, kie, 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 kadi u molo kwaku. Kina wana nsuka molo bekalanga, ngeyo u molo. Oh, mono tonzidi wa kimolo ko, muna vuve kimolo, mono yakatukanga muna Mbanza Kongo kia malu, ti kuna Kisobananga kia malu, ze tini ya kina muna ntangu ya vita, tuka muna Mbanza Kongo, kuna Kisobananga, luta kuna ndambu za ndambu kwa kuna tini kina vue. Okwendanga mpe yo mbuta wa kwa Nsaku, mbuta wa kwa Nsaku kwa nani ovo? Amadezo okwenda sumba kuna Kisobananga, mbe tini kina. Ngamona. Yeah. Donc, muna vovo mono, kimwana kiame, tu masansu ka muna Kongo, yabaka mpe lusansu na tuka vuvanga manu. Kansi tandu kia kisi tandu kia nkaka tamona, donc, yeto mpe tulesa vanga kuko, e ndambu tuna ya mpasi twavana kwa wana tuna yao. Mpasi bakala mpe lusansu lwano yeto mpe twabaka. Idina yo, ntondele diaka. Tutondele, tutondele ye toma fiauka kikilu, muna mvovo zaku, muna mvutu zaku, ntondele kikilu, kwayingi, idina vo, se tukota wau muna nkati ka ntwa diambu ditinete vava, o unu diambu tuvovela, ditadidi vo, kanda. E mvovo wa kanda. Twa Kongo kweto twina kansi, ndonga ya wantu mpe kabazaidi dio nsasa ko, e mvovo wa kanda. Kabazaidi dio nsasa ko. Mbuta Emma, ovo mbuta Manuele, vo lenda kutusasila vo, e mvovo wa kanda, kanda, nki disongele kanda, kadi ndonga ya wantu, ikutulanda, bena vo, Bakongo. Twa Kongo kweto twina kansi, mu nsungi yayi, ke tuzolanga diaka kikilu toma giuvulula ko mpasi twazaya e mambu ma kisinsi. Ndonga wantu vova bani kaka vovanga vo mono i Nkongo, e Kikongo mpe utake ovova, kansi o mambu ma kisinsi kazeye mo ko. E nkumbu kwani kaka kuti ya kanda, vo bangiuvwidi kanda nki, kalenda yo sasila ko, vo lenda kutusasila ntete fioti vo, e nkumbu a kanda nki, e kanda kwani kaka, e nkumbu yo ibokelelo vo, kanda nki disongele. Vovo kwa nge mina mbuta Manuel. We, ingeta, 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 mama Dia. We, dina diambu, mpasi dikutuvanga bosi una katukatikila vovila vo, tuwa vila nzila hetu atu. E vila kwa nzila kwetu bantu, kadi vo katutalande diaka mambu ko bosi una bambuta batusongele. E kanda uninanga vo kanda, yetu tuzeye dio vo, na kanda tutavovila, e kuna kuninanga vo ndambu zi mama, vo ngudi betu. I kukalanga vo kanda. Kuna kuninanga vo kisa kietu, twabokilanga o masadi metu dongi kisa. Kadi vo na uninanga una i kanda, una i kisa, una i kikaya. I kikayi kiaku, kikayi kiuta e sadi aku, kikayi kiuta e ngudi aku. Kadi vo ndambu zole tuninanga. E kanda, kanda ku mama dikalanga. Kadi vo kanda yau kaka. E kuna kuninanga vo ndambu zi sadi yenu tubokilanga kisa kietu. Numbe? Kansi unu, na vove vo kanda, maukulu tutula vo i kisa, i kanda, i kikayi vo bundikisa. Mawonso bundikisa. Bundikisa vo, kashika ina pila tulendi kadila. E tutavovila kikanda, mu vova tuninanga vo ngudi etu. Mama Marcelina kavovele ingeta. Iwano. Numbo, do kikanda, na tuvovila kikanda, mbala utuutidi vo mama. Kisa kietu, mbala utuutidi vo papa. Ingeta kikilu, muna toma kutusasila kanda, nki divovele vo kanda, we muntu kafete bakisila vo, vo mvovele kanda, ku ndambu eyi nginina. Idina vo, tomene tonda kikilu, vo muntu ovovele vo, kanda diame, mono vo mvovele vo, kanda diame, kimbala keza, ngita mona kala vo, ku ndambu a mama ngina. Vo mvovele vo, kise kiame, kingombe, donc, ngita tala kala vo, kwa kitata ngina. Idina vo, kwa yetu awonso na Akongo, kwa yetu awonso na Akongo, lubakisa vo, ingeta mama Marcelina, i wowo kikilu, idina vo ngizidi kwa mpangi ame Ndwandele, katuvovesa ntete, kadi o muntu mia wantu, nanga bundakesa tubundakesanga o mambu ovo, ntangu zankaka e diambu diau dimosi kwani kaka dina, kansi e mpovelo zizole, kansi e diambu i diau dimosi kwani kaka. Vo lenda kutuvovesa, vo muntu ovovele kanda ye luvila, nswaswani ina vovo kavena nswaswani, kutuvovesa ntete. Wau, mvutula kame vana kiuvu kiaku, kansi mpe, bosi nteza osasila muna luzayilu lwame, kansi mu diambu mono kiatoma kulwaka ko kuna vanga o papa ame dodeka kuvo, akaenda tekanga ngazi, ngazi, aba mvovesa muna Lingala, bambila, bambila. Muna Mputu, dende, dende, akayuvula. Muna français, oyandi vo, kialwaka koko. Kalwaka koko, ani vo, kisongele vo, kazele vo. Kalwaka ko, mono bosi kama nteza osasila fioti. Kanda yo luvila, muna mono monanga, nanga mpila kumosi kwandi, diambu dimosi kwandi. Nanga difeti kala kuvo muna ndinga eto ya Kikongo. Kansi vo twende muna ndinga ya kwaku twina, yandi kanda yo luvila, dilensa kala kuvo diambu dimosi kwani, mu diambu dia nki? O luvila, tulensa kala kuvo luvila lwaku, e kinkayi kiaku, ye wantu bana bakala muna nkati ka luvila lwawonso, tuka kuna kingudi kiaku, kinkayi ye kuna, Nkayi, nkayi zaku diaka i luvila. Muna makanda, ovava nanga tudisunzula dio vava mono mvovele kuvo e kanda dia papa ame, Miala mia Nzinga, e kanda dia mama ame, Nsaku ne Vunda. Donc, e makanda mavambana mena, muna kanda dikalanga kuvo, ntondele. Muna kanda, o muntu akulisunzulanga muna kanda, ozaya kene kala, muna zaya kuvo o ndioyo, mwana fulu kingandi katuka, olwaka vana fulu kia kina vo diambu na diau vava vata e diambu. Kina vo mono nzaya kene kuvo i mwana Miala mia Nzinga, vo ngwana nene mpe muntu ankaka Miala mia Nzinga, kana vo kituzaya nene kweto ko, kanti kafeti kumbaka kuvo ndioyo mbunzi ame vo diambu kena diau, mfeti te diambu diani mpasi dienda diamana. Wauna mpe umanu ke tukavovanga yuna kwandi. E kanda dikalanga kuna kingudi. Kuna kingudi, mu diambu e kise ke kanda diaku, mu diambu dia nki, oyeto, Akongo, nanga mpe makanda mankaka mpe, nanga mpila kumosi kwandi. Kansi oyeto, e kanda dikalanga kuna kingudi e kuma, mu diambu o ngudi yandi olundanga o mwana muna nkati ka vumu, i dina vo yeto Akongo tukalanga kuvo, e kikanda kuna kingudi kina, mu diambu o ngudi yandi ozaidi kikilu kuvo, o mwana una muna nkati ka vumu, mwana andi. Utamona. Então, e makanda nanga vo tuye tutadidi muna savu kia yeto Akongo, e makanda 12 makala muna nkati ka Akongo, nanga tulenda tanga e nkumbu zankaka, Ntumba ne Mvemba, Mpanzu Nsaku, nani ovo Nkanga Mavinda o Nsaku, mo mawonso makanda. E makanda mono mena mesonga kuvo e kimuntu kieto kuna watuka vano kadilanga. I dina vo o unu kiaki, tuna kweto twa Kongo kansi ndonga bena kuvo kazaidi kutaka kunkuvulanga e kanda diaku, nkia nkumbu a kanda diaku, kazaidi. Donc, wantu o unu kiaki betamana bavila mu diambu dia nki, nkumbu za makanda mau ke bazaidi zo ko, mono nsi dio wau nanga bena kala yo. Yo kina sa vove nkumbu ani ko mu diambu vava ke tuna sa vovela mambu ma politika, kansi yaya mvovesa kuvo, o mono, o papa ame nkwa Miala mia Nzinga, mama kamvutula kuvo, e Miala mia Nzinga, ke dizaya kene, kuna Kinsimba, kuna nzila Mbanza Kongo, ke dizaya kene ko, kansi yamona kuvo kazola kwani kota muna moko, i dina vo, e kanda kikilu atu sila tufeti kala kikilu tu. Tufeti kala kuvo unu twavana o lusansu kwa wane, to mpasi bazayanga akweyi batuka, nani i kanda diani. Utamona. Mu diambu kuna vayentu, kwa yeto Akongo, i vana kina tukwena mpasi, o muntu kadisunzula. Yes. Kizeye ko keti e mvutu ame ya kia ina. Mbuta Emma, kizeye ko keti mvovo nkaka ozolele kudikila muna diambu dio ditadidi vo nswaswani muna mvovo wa kanda ye luvila. Bon, e mono mosi o mpangi André kawidi vovova. E mpila mono nzaidi nongi, mpila mosi kwandi. Kadi kuna tuvovele luvila, nge mu yuvula uninanga, bonsi vo ukisunzuli. Bena kwenda vovila vo mono kanda diama, kingandi, Nsinga Tandi zulu mongo, kisa kiama, asi Kimpanzu Ngundu. Nene me, vakati kwa litswaza. E kanda, kanda. Luvila i kanda mpila mosi. Kasi mpila luvovila vo ukisunzuli, nge i nani, luvila lwaku ki nani. I vena kusa vovila vo e kanda diama. Nene me? Donc, ukisunzuli, nge nani. Ulendi vova vo utukambi luvila lwaku. E bena vovila vo luvila lwaku, bonsi sa vutuka vo e kanda diama, asi Kimpanzu, asi Nsinga Tandi, kisa kiama Kimpanzu Ngundu, kikayi kiama Nkangala Tsimba, i Kiteka Malungu. Wa, ova muna diambu ni tumvove mbuta muntu, ova vamboke, tuzolele vova ki nani ndinga nkaka kanti muna vova oluvilanga muntu, utavova muna mputulukezo kuvo, genealogia, não é? Sim. Utamona descendente. Utamona? Sim. Tavavo? Sim. Ndimona. Ngeta. Yi. Donc, tufia kwani ukidikiki, mpila tufia muntu ukidikiki. Kalendi vo bakisila vo luvila. Luvila lwelo kina. Então, bena kakuyuvula vo luvila lwaku. Inge i mosi uzi vovila vo kanda, gati kidi kikanda, kisa kiaku, kikayi kiaku. Ulembe? Ingeta, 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 nanga e nkangu awonso no uta kutulanda batomene bakisa muna mvovo mieno, muna mvutu zeno lutuvene, nanga batomene bakisa, kadi o mono kwaku ntomene landa, ntomene bakisa mpe, landa landilila diaka vo, e kiuvu kiami kiankaka kinina vo, nkia mfunu? Nkia mfunu muntu kafete zayila e kanda diani? Nkia mfunu muntu kikilu kafete zaya e kanda diani ovo kise kiani okuna katuka? Nkia mfunu, nkia diambu dia mfunu kikilu dina ovavana, o muntu kafete zaya kikilu kweyi katuka? Mbuta André vo lenda kutusasila e kiuvu kiokio. O mfunu muntu kafeti zayila e kanda diandi kuna katuka, nanga kuna kamono diambu diakete kwa die. Nesa vana kaka, e nani, o e mvutu, nanga oyeto tusidi o wau, o kwa kutwina, ku nsi za kinzenza ke wau kwe. Kansi muna kwiza kwa ku nsi a kinzenza, ofeti kala yo nkanda una usonganga kuvo nge umusi Ngola. Ofeti kala nkanda ubokelanga kuvo passeport. Una passeport, okwizanga kwa kozakana kuvo fulu kingandi watuka. Vo kwa kutwina nkanu nete, vo iyo yidi, ke bazolele diaku mpasi wakala kuvata diadi. Aye bevanga, mevutula bekuvutula kuna watuka. Ingeta. Wau kuna yo nkanda ko, kuna yo passeport ko. Bosi bekuvutula kuna watuka. Oh, ke bezaya ko, kwe bekuvutulila wa? Idina vo mono nsidi wa mfeti zaya e kanda diame, adi e kanda diame. Vo sompa nene yo nkento, ndiona sompana yandi, e kanda diame bafeti kwiza, vo mbole mono nsidi wa mbole mono yakala, kansi vo mwana nkento. Ongeye mwana nkento, vo sompwa, o yakala yaku fiti vanga o nkanda mpasi kasoneka o kuna kanda diaku. Ake sonekanga o nkanda kafeti tula mpe e nkumbu a kanda diaku. Mu diambu dia nki? E kanda una bevovelanga muna Kimputulukezo, kizeye ko muna Kikongo kutaye kivovelwanga. Identidade muna Kikongo nki bokelelwa? Mbuta, umbanene ka muna nyo. Kimbakisi ko, identidade mu muna Kikongo. Inge. Mbila kene pe wa muno muntu inge. Identidade. Identidade tufeti vovela muna Kikongo nga se e mpila kulendi kudisunzulwila, kudisunzula. Identidade kadi, vo tavova identidade aku, o muna luyalu, vo beta kulomba vo vana identidade aku, disongele vo ukudisunzula kadi, omwa muna identidade i mwa muna bebakila o mambu maku maonso, nkumbu aku yaonso, na e mvula aku wawutuka, i wau una, donc muna Kikongo tufeti vovela nga se kudisunzula. Disunzula kaka, we. Nze diambu. O muntu ofeti kalanga, kafeti kala na e mpila andi kuna kudisunzula. Mu diambu, vo kuzaya kene ko, vo kuzeye kuna e kanda diaku ko, unu kiaki nesa bwa muna nzila, o ngele kuna Bwezi, ngele ku Malanje keza we. Ofeti zaya kana kuvo o ndioyo, o muntu ndioyo, bwididi diambu baba, nkwa Mbanza Kongo, e kanda diandi. O unu kiaki mambu wantu kebe, kuna, tanga kadi mana maya. Kuna ki? Kuna watuka. Kuna watuka. Mama Adelina ovovele vo. Yo kadi ntu kavovanga vo, Mama Adelina kavovele vo, donc, wadisongesa vo kwe tukidi. Kisunzula, kisunzula. Ingeta. Kudisunzula, akweyo kadi. Vo babakidi vo, masoladi babakidi, una bevovelanga, identifica-se. Identifica-se, i yina muna Kikongo, udisunzula. I wau una. Ingeta. I una kani kikilu wantu tufeti zayanga e makanda meto akwe twatuka. Mu diambu dia nki? O unu kiaki, o ntu kavovanga mama passeport, ntu kavovanga zingila ngita zingila mpasi bosi mvanda ke mvovo kwa mpangi ame. Kansi se manisa kwame. O muntu kafeti zayanga e kanda diandi kwe katuka. Mu diambu dia nki? O unu kiaki nanga tuna kuna Ngola, wantu beta kota kovo, o muntu ndionda kezidi beta kumbokela kovo, Langa, onka kovo Zairense. O mpangi eto vava kavovele kanda, mpila mosi kwani ye village muna Kifalanse, disongele vo ngase, belo. Kizeye vo keti wau una, uvila, descendance. Descendance, parents, arrière-parents. Descendance. I una mbe, i una tuvovelenge vo luvila, vo tuvovele luvila, donc, yantika ndeti tanga, nkaka zaku, ngudi zaku, oyantikidi okulumuka. Kansi vo tuvovele kanda, udisunzidi kaka mbala mosi vo mono i mwana a kanda kingandi. I una tuvovelenge, i. Ngwa Madia. Kalunga. Yandi vo mpila kavovele vo ekolo. Ekolo yandi kavovele, ekolo, kede, yandi toma tala, kakena mu nzila ko. Ekolo ata vovila mu Lingala. Ininanga vo ekolo tulendi vova vo Bakongo, Batetela, Baluba. E mu Kiputu tutelanga vo etnia. Mwene mbe? Ekolo e Bakongo. Ekolo. E kanda i diodi wakutila vo do tulendi vova luvila lwaku. E kanda kima kinkaka. Ekolo e etnia. Kadi bosi utala wau yetu kuna Ngola tunanga ekolo. Na tuvovila ekolo e as etnias zikalanga kuna Ngola. Ekolo na twende kuna Mbanza Zaire, yininanga. Bakongo yeninanga, Bangala ba yeninanga, vo Baluba yeninanga, ekolo yau yo tubokilanga vo ekolo. Kanti kanda diankaka, kanda ditadidi kaka vo kimvuka kia wantu mosi vo kia kanda dimosi. Mbuta Gonçalves Pedro kavovele, kiambote kieno, mbuta muntu André ye mbuta, ye mama Madia. Kiambote kiaku, kiambote kikilu. Ngwankazi Gonçalves, tutondele kikilu. Mbuta André, vo lenda fokola, oui, se manisa, ingeta, se manisa kwame. Mu diambu e kanda o mfunu andi una tuka vovanga muna kolo, e nkayi zeto baenda sompa ninge. Avantete kenda sompa e nani ovo, kuna okenda vava o nkento, bafeti zaya ntete nkia kanda diandi. Mu diambu muna kanda, ofeti zaya e fu ya wantu una ikadilanga. Ndapakisa. Ofeti zaya e fu ya kanda, mu e kanda diandi vo ngwele dio sompela, ani bekadilanga, ani bekadilanga. E kanda diani na vo wele dio sompela, nanga si wakala ye luvuvamu. E kanda diani na vo dio sompela, si wakala ye mpita kali. I dina vo, o muntu kafeti zaya kilu e kanda diandi akweke katuka. Mpasi wasunduka kuna kwendanga, i vana vena o mfunu ani. Tutondele kikilu muna toma kutukiesesa nkia mfunu azaya kikilu o muntu awonsono una ovava nsi a ntangu akafeti zaya e kanda diani. Ingeta kikilu mpasi vo kuna kwawonso nokwenda, walenda kudisunzula vo mono i musi kanda kingandi, ovo kanda diame kingandi. Vo diambu dilwakidi, ovo diambu dia mpasi, ovo diambu dia lufwa, o wantu bazeye, we bafeti vavila e mpangi zaku muna nkumbu a kanda dina wavana. I dina vo, e mvovo wau ulutidi kaka kwa mbuta. E luvila nanga. E luvila nanga nsimbulukeni. Nanga luvila lwandi. Simbulukeni. Nanga luvila lwandi. I dina vo, e mvovo miele wau kwa mbuta Manuele, nkia mfunu o muntu kafeti zayila o luvila lwani, ovo e kanda diandi. Bon, dia matondo, ngwa Madia. E yetu unu, tulendi vovila vo katuteti zaya e mfunu wa zaya kanda ko kadi vo, bosi una kavovila vo, tuvovila nzila, katuzeye diaka ko vo, yetu kinani. Kwe tutuka, kwe tuninanga, kwe tutakwenda. E mfunu zaya kanda. Mamengi manatanga. Kadi na tutoma tala mwana Kongo, kakakala mutu wagatika vaika, kwenda kanga di, kwenda, donc, o tutela vo imigração, ntama igatika ku mwana Kongo. Mwene mbe, vo na tutoma tala. Gatikidi kuna Mbanza Ngola, wele Mbanza Zaire, Brazzaville, Gabon. Yetu kulu twana Kongo. Walendi katuka kwaku vo tukidi ku Ngole, ngele ku Brazzaville. Ani vo azeya makanda, nge mosi zeye kanda diaku, luvila lwaku, kisa kiaku. Na lwaka fulu, vena vovila vo mono i mwana musi Kimpanzu Ngundu. Nswalu welendi mona, kinani gena ininanga kuna, akutambula. Kadi vo, makanda kwa ingi mayenda. Yetu katumona mamengi, wakala vo mvula vo yakala vo independência ya Angola yabakama. Aye yakala tuka Kinshasa. Ezi vutukidi kuna Ngole. Bena bazaya mafamília, e kanda. I pila kele kwenda vavi diengi e gatu wau. Na kalwaka, no moni mwana Nsinga Tandi. Agena azeya Nsinga Tandi. Bosi akusongisa vo, nda wenda kuna diana vata, e Nsinga Tandi kwatunga. Mwene mfunu wau. Ote kwenda vavi, a, no, munu yapila, muntu mwane, ntekilu Kipanzu Ngundu. Akusongisa vo, Kipanzu Ngundu, kuna kalila. Mwene mbe? Ingeta. I beni beni nanga vo tuvwidi mfunu, twenda zayengi e luvila lwetu. Kadi vo, mukwenda kanga tituninanga. Yetu kwa ku Putu tuninanga unu. Tulendi kwenda sopisa gana yetu. Mwene mbe, ana kanda dimosi. Yenu mosi umone lwina mu Facebook, réseau social ate kwenda zayani. Kasi vo kazeye kanda ko pasi. Mwene mbe, e wana i mfunu tuvwidi vo, twenda songesenge mambu, e gana yetu twenda zayengi, gana kinani kikanda vwidi, kisa kiau, kikai kiau. Kadi vena tutelanga mambu. Na kwenda yuvu diengi, bosi zaya vo, a, endi o mwana, ku kanda dimosi atuka, kalendi sopana. Mwene mbe? Vana vatuvwidi ni mfunu. Kadi vo, tuninanga, mukwenda kanga tituninanga, mukwenda vangi tuna imigração. Vana, idi ni tuvwidi mfunu vo, vena kwenda vangi diengi, vena te kwenda kosukidi, ote kwenda vavi kanda diaku, mono kwa mono. Amunu uni lendi katuka vava ngele ku Inglaterra. Gana kuwininanga. Ani lwaka mono vo mwana Nsinga Tandi te kwenda vavi. Bosi akusongisa. Kadi vo ate kwenda tulandi, muzaye eninanga no Nsinga Tandi. Kwana kwazingilanga, atekilwa Nsinga Tandi, kuna kwakalanga. I pila yetu tukwenda zayeni. I pila tukwenda vavi. Mwene mbe? Kasi unu, otuzi kote vo mambu ma Nzambi, tumwene vo, twenda vilekene kikai kietu, kadi vo, katuzeye ko kasi ki pila zingi dienge, unu yetu kikai kietu, kikuma kaka kindoki, bandoki au kumi. Mwene? Yena diaka vo, kakala i nzola. Zindetsanda semi kavovele, antu a kanda dimosi kabalendi sompana ko. I ludi kikilu, kadi mpangi ye mpangi bena, kabalendi sa sompana kikilu. Ndolo kwa. Bon, e bakulu betu po makele kwandi. Muntu wasopelenge vo kakala ntekilu. Ani kakala ntekilu ye diana kanda lulendi kunsopa. Ni kaso luninanga vo, yenu. Bosi tuvovila makulu moma. Tutoma songisa mu diambu diki, e mpangi kalendi kunsopa. Kiambote kiaku ngwa nkazi kwa Nzambi, kiambote kiaku, tutondele. Mwene, donc, bosi kikala kwandi lumbu tuvovila dio diambu. Pour moi, mu diambu diki, e kanda kalendi sopana ko. Ntekilu wasopilwe ngo. Kasi e kanda, kulendi kwasopa. Mais, dina i nzila zandi. Mwene mbe? Mais e mfunu etu. Ngwa nkazi, Gonçalo. Kavovele. Yani, ngwa nkazi, e yetu zolele, Gonçalves kavovele, yani, otondele, baukulu azaya, muna mpova, Azaya e luvila. Kadi vo, nazaya e luvila, una i pila ina ulendi kwenda vavidi bantu. Ulendi kala i facilidade yaku vo ulweke vata, uyuvwele dio kanda, asongese, nge i nani, kwe yatunga, kwe utuka, muzaya e kanda diaku, i kisa kiaku, i kikai kiaku. Mwene be? Donc, mfunu dini nanga. Ingeta, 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 tufiaukidi, tutondele kikilu. Muna mpovo zaku, tutondele kikilu kwayingi, e kuma ngyuvudidi e kiuvu kiokio vo, nkia mfunu muntu kafwete zayila o luvila lwani, kadi o mono, se dia wana ame, kazeye luvila lwandi ko, kazeye kaka kwe lumbu kiankaka ya kungyuvula vo, nkumbu a kanda diaku, nki, kazaya kumvutula ko, kise kiaku, kazaya kumvutula ko, kazeye kaka kima konso ka diambu ko, bosi keyuvula, kanti mpe e mambu ma muntu, ovo ngindu mia muntu, ke ngindu mpe mia Nzambi ko, kaiza fwila mpe yo ngudi yo se, bamana fwa, wau kizeye ko keti kweyi kakwenda vavila vo, e kanda diani, ovo kise kiani, kazaya kaka una kakumvutula ko. I dina vo, e kiuvu kiokio kikilu ki ngiuvudidi ko kadi nanga mpe ndonga ya wantu kwani ina muna diambu dia mpila yoyo vo, kaze kaka kuna katuka ko, yani mpuku mununi kwandi, kaze kwani kuna katukumukina ko. I dina vo, ntondele kikilu muna mpovo zeno, muna mvutu zeno lutuvene, dia matondo kikilu, landa landila kaka kunima ntangu eto twina, e ntangu eto se ikwenda fokokanga, kanti tuna kwenda kaka kuna nima a ntangu eto, e kiuvu kiankaka kina vo, nkia nswaswani ina vana mvovo vovele vo matamba ye ngombo? Nkia nswaswani ina vavana? Kadi ndonga wantu bena vo twa Kongo kweto twina, i una mvovelenge kala ukungia ntikilu vo twa Kongo twina kanti, o mambu mayingi ke tutoma mo visa ko, ke tutoma mo bakisanga ko, muna kondwa mpe kweto kwa yeto mosi, ke tukwenda yuvulanga ko, ke tuvavanga ko, watu nina e ngudi zeto, e mase meto, twazayanga e ntalo a kwanga, twazayanga yuvula e mambu ma kinkulu kieto. Wau, vo mbuta Manuel lenda kutuvana e nswaswani ya matamba ye ngombo. Vovo kwange, mine. Bo, Mama Lia, dia matondo. Bo shungi mosi tomene bo tuzeya, kasi ntangu zankaka po bo, mu bila katoto ninanga e mambu. Kadi bo, ntama se tuninanga. Ka tutekwenda vovidi diaka mambu metu ko. Mandinga etu ko noki. Ni beni bakadilanga vo, mu mona luninanga vo, e mambu mu kwenda sobi meninanga, mu kuma meninanga vo, mpasi kwenda zaya diaka e mambu. Kasi matamba i ngombo, bo ni lendi vova, ntangu zinkaka, e nswasani di dio diambu dilendi kala vo, bosi yo tutelanga muna Kiputu vo, província, município, i atu meninanga vo, ankaka ina i pila kwenda matedi dengi. Ulendi kwenda kunkaka unkambidi vo, e ngombo ki, ntangu zinkaka, kalendi yo zaya ko. Ubakisa una. Yetu twa Kongo. Kasi na wenda vo ku Mbanza Matadi, Matadi. Gau bana Kongo. Wene kunkamba diambu di ngombo, ntangu zankaka, pila nkaka kwenda ibokidilengi. Wene mbe? Ingeta. Ndio tutala vo matamba. Bo lele vo ntuma mi, nani natanga nsangu, kipila tubane na nsangu. Ngombo, i bosi katuvovila vo, i wo watalanga e mambu. Nwene mbe? Donc, i nati nsangu, i ndio kwenda tadiengi e mambu. Ndio te tala e mambu ngombo. Donc, ngombo yandi kenda tadiengi mambu ma pila ye pila. Kasi, e awa kala vo ngombo, kwenda tadi mambu, ka malende kala ko vo mambu ma nzo Nzambi, pila nkaka. Kasi, mo meninanga vo diambu die mbevo, gatu muntu baswelu, gau ya kwenda zayengi vo, tulendi zaya nani vengemene mama. Bosi una katuvovila vo, awa kwa ngombo, yo vena kazaila nani venge mambu, kafweti zaya pa kipila kasadisila ndione muntu. E unu, tutemone vo, gato kwenda tedi vo mbasu. Vene veninanga mbasu. E unu, doutor ndio, kuna lupitalu tuta kwenda vavi, keza sadisa muntu abaswela. Kasi muna yana ntangu ye ntama, imbala vengenge mo mamambu, ndio tulendi vova vo ngombo. Kasi kunkaka pa tulendi vova vo, ani vo ngombo i nkumbu ya muntu. Ina i mfunu mu diambu di kiamvanina nkumbu ngombo. Parce que maukulu yetu, vena vanile muntu nkumbu, ndifweti kala i diambu. I diambu, ingeta. Kadi vo akulu betu kavenenge nkumbu dio ya nkumbu ye muntu ko vo ikonda mfunu. Vena kumvanina nkumbu ifweti kala i diambu. Dio disongisa vo yo nkumbu mu diambu di kiamvanini. Lord, e ndio ngombo yena tadilengi mambu, yena sadisengi yatu. E matamba mo ita vovela vo, ntangu zankaka, mavata mankaka, lendi kala i mpila nkaka batadilanga nkumbu ya matamba. Udi lendi vova vo, ntangu zankaka lendi kala kwandi ndio yo, nati nsangu, vo nati nsangu ilendi vova. Kasi tutondele. Lendi vova vo, kanzeku, mavata mankaka, kimpila lendi bakila, idi adi diamu. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, Agostinho, kiambote kiaku. I tutondele kikilu muna mvutu zaku, ngwankazi Manuele. Ngwankazi Ndwandele, kizeye ko keti olenda kudikila diambu vana kiuvu kiame mvangidi vo, e nswaswani ya matamba ye ngombo. Vo mvovo una wau, kana olenda kudikila. Mvovo kwa nge wina. Ntondele diaka. Kina kame mayingi mavova kansi nanga mawonso yandi ovele kwani, kansi muna kudikila kaka. Kansi fulu kimosi ntete yadi kusingikila kina ovele kuna kwa mano Daniel kuvo. Utuvovesa fioti e kisinsi kieto. Ke kisinsi ko, kisinsi lekwa kiankaka, kansi kinkulu kieto. E kisinsi kivovelwanga muna kimputulukezo kuvo tradição, não é? Lekwa kiankaka. Yeah, então, e kinkulu kieto é a cultura, é isso aí. Então, ingeta, ntondele. Kevena diambu ko. Então, ntu vava longa ta longo. Inge, yo kwani kikilu, muntu zaidi maonso, no kenako. Mono longa, mpengita longo ka longa, kuza longa, kansi longa ka mpengita longo. Malembe, malembe, lwaka tulwaka. Ingeta. Muna vova kaka kolukufi, e matamba, kina kivovelanga kuvo matamba. Vo neti muntu luta gelesa, mwana luta gelesa, keta baka kaka luvuvamu ko, wantu bevwandanga kuvo lwabaka, lwanate e matamba. E matamba nga nkanda, ovo muntu olenda kwenda okatukidi kuna Mbanza Kongo, mpasi kenda kuna Mayanda, muna ntangu zazina kiakakala nge nani ovo e telefoni ke zakala ko, muntu alo, obakidi o mvelo ali. Yandi ona ovo nkatu wele mpe kina kia malu, wele kuna Mayanda, vo kuna Bembe, wele nati e matamba, mpasi kenda vana e nsangu kuvo yeto kwaku ke tuna twavuvama ko kwaku, savo mwani, tugela keta gela, e matamba manatukidi. Donc, nata nsamu kuna kubokelwa kuvo matamba. E ngombo ikalanga kuvo o wantu wau bafeti, e matamba vo manatukini, ali wantu bafeti kuba mpasi bavanga e ngombo, e ngombo yaina, mpasi bazaya akweyi bafeti kwenda, bazaya, ogela koko muntu kina kwau, akwa nani bekwenda mpasi bazaya kikilu e diambu, ave ditukanga, keti ku ndambu a kise, keti ku ndambu a kingudie, keti mpe nkundie. Yina ibokelwanga kuvo ngombo. E ngombo bekwenda kuna kwa nguki, o nguki wawa ke kuba yani wo ozaya e mambu, mpasi bazaya mambu akwe matukidi. Donc, ina kwa mama iya kama kudikila nanga, o mano ovele kwani kala maonso. Ngombo i profete, maprofete mene una. Ingeta. Iyo. Tutondele kikilu, otomene sasila, otomene teta dioko kikilu, lukatwidi mpe e mwanzi, tumwene wa mpe mwanzi vo mwanzi owu utukidi muna dioko tutetele, idina vo, kiuvu kia nsuka mpasi twafokola e moko kieto, e kiuvu kiame kina vo, weyi o muntu kebakilanga e mfumu kia makanda? Muntu mpasi kakuma vo yani i mfumu a makanda, yani i mpovi a makanda. Weyi o muntu kebakilanga e kimfumu kia makanda? O mvovo kwa mbuta Manuele wina. Ok, nja matondo. E mfumu kanda, lendi vutuka kuna bambuta betu, mbuta zetu. Ye ntete ufweti zaya vova. Nakisi? Ye ntete ufweti zaya vova nge muntu. Na zaya vova. Wakala vo wena tutelenge vo, nzola, tuvovanga vo uzola atu, donc zola ndonga. Kadi vo unu mu mona tuninanga, batu mena kwau vo me kazola kwandi atu ko. Me usa ufweti zaya vova, ukala vo atu zolanga, atu vena kanda ufweti zola atu. Ivene wakelelenge vo, mu tala yeninanga, nani uninanga ivo, iyo mpila, kalendi kadila vo amvana kimfumu. Yo kikala vo, yani kakala mfumu kanda. Vene uninanga nge ivo, zola zolanga e kanda. Azeye vo, kala ikima, sadisa, sadisa. Vene uninanga vo. 35, kiambote kia ye tanu kutuko. Vo uninanga, ze toma vova, diambote pe dininanga, kashi vo vene uninanga nge mfumu kanda, na kuzeye vova ko, mamengi tebisi. 37, kiambote kiaku, nkumbu kadi nkatu, 37 kaka ngita mona vavana, kiambote kiaku. Ndolo kweto, mvovo kwa nge wina. Divina. E unu yetu tuyindulanga vo na kubokila vo nge mfumu kanda, ufweti kala i kindoki, vo kashi ki mambu kwenda yindu dieni. Wene me? Ingeta. Mawukulu unu, pila nkaka tuta kwenda yindu di. Kadi vo na tutome tala, e unu mu français kuta vovanga chef de famille. Chef de famille uki. Unu chef de famille yetu tuta mone vo, papa, i nkaz'andi, i bana bandi, e chef de famille. E yetu ba kuvova vo ndiona mfumu kanda, ndio uta tala mambu vo makanda, gatu, aye. Mwene me, kadi vo vene tukala vo familia yetu kanda. Kakikelenge familia ko vo nge isa kaka i nkaza aku i ana aku, no. Me ndiona muntu kafweti zaya vova, kakala i ntima wa nzola. Va kusodila vo, ndio muntu kafweti kala mfumu kanda. Kaikala kaka vo nge sikamana kaka yapila vo mono mfumu kanda. No, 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 no. Ufweti zaya. Yenu moshi mona lumonanga. Mutezi gatu weninanga. Me kakazeye vova ko. Kakena i nzola i gatu ko. Me mwana kunda moshi uninanga vena. Yata tula kimfumu. Vo kenda vovilengi kanda, kenda tengi mambu ma kanda, mu diambu di kipashi, mu diambu zeye vova, vo una i nzola i gatu, e zole kanda diandi. Bakisi? Ingeta kikilu, tutonda. Basi, e mu kikulu kietu, kiki me kikelelenge vo, alendi kusodila yo pila, oui, kadi vo, muna tuvovelenge vo mbeni zikelenga, kwenda yibi gatu vena makanda makwenu. Yo tutelanga yetu vo unu disciplina, disciplina ikelelenge pena yana tango. Kadi vo na katulu zitu, gatu alendi kwiza pa isikulu sakanena. Kashi mawukulu mentu lendi vova vo, Nzambi kakwasongisa e pila alendi natine mambu mau. Yetu tutelele kindoki. Kindoki kinkaka kininanga, kadi vo kasweka kanda diandi. Kadianga kanda, kadianga gatu ko vena kanda. Me kasweka e kanda diandi. Yine telele vo, a mfumu kanda, kindoki kena kiau, me kindoki kiandi kakidia gatu, ka kindoki kiandi kakivanga mambi ko. Me kisweka kanda, e gatu e kanda diandi. Kipila kuntedila ndoki, mu diambu okazolele ko vo, gatu andi afwa, gatu andi amona mpashi, gatu ankaka amwene vo ntima mbi kena wau. No, nzola. Nzola izaya vo. Yo i pila mono nzaya, ngwa Madina. Tutondele kikilu muna mvutu zaku, muna toma kutusasila. Kizeko ngwa nkazi Ndwandele keti mvovo mpe una wau wakudikila, muna e kiuvu kia kimvangidi vo, weyi o muntu kebakilanga e kimfumu kia makanda, mvovo kwa nge wina vo mvovo una wau wakudikila. Kina kwame mvovo wakudikila ko, kansi muna bake kimfumu kia makanda, nanga manu vovele kuvo, kulensa kala o muntu kisavo ka kafeti kala ye kindoki, kansi kafeti kala ye nzola, kafeti kala ye ndambu ya ina ya zaya vova. O mfumu a kanda kafeti kala kivo muntu ndano kala kuvo una ye luzolo, una mpe ye mpila ya ina ilensa kala kuvo kakutikisa wantu awonso, nkangu awonso, e fulu kimosi. Kalensa kala kuvo mfumu a kanda, kalensa kalanga mvambudi ko, mu diambu unu kiaki nanga tuta mona kuvo e makanda meto makituka se ntengo ntengo, mu diambu dia nki? E mfumu a kanda, kutuma mfumu a kanda unu ke mezitiswa kwandi diau. Kansi o mfumu a kanda, muna baka kikilu e fulu kiakina kikanda kikilu, okafeti kala kikilu muntu kikilu una ye ngangu za ntwe, una kikilu ye ngangu za tele mambu, za sikidike mambu, kansi mpe nanga muna mona diame mpe mono mpe, nanga mpe mfumu a kanda mpe kafeti kala mpe fia fina, fia kete fia fina. Kikala nkuvo mpasi kia. Kikala izina ngangu kadi vo kabangwa. Fweti bangwa. Amen. Ngako una i ngangu, una kuma kwa vo mfumu kanda, sambila kasambilanga, muntu kumbanga kangi. Vakati. Ame kabangwa diau. Basi. Yuna kadi ngika, kadi o mfumu a kanda kafeti kala mpe fiafina fiakete fiafina, kadi mfumu a kanda kalesa saka do nwanga ku mu diambu nia kafeti kala muna kinkulumbo. Uno tuka vova nkolo, yuna kwani kulu. Loki wa una bakalanga wau, kesa boka kwenda dio wantu, kansi unu kia kutu nango muntu, mpe nango lesa vangwa kutu bi kutu kwa muntu, na kena kwande kanda diaku kansi kubaka mbi mu diambu dia nki, e mfumu za makanda o unu kia ke bezitiswanga diaka. E mielo mena pazibukanga maonso. Mutamona. Idina vo, mfumu a makanda kafeti kala ye ngangu zina za vwandisa wantu, yo luzolo lwakala muna kati kwa kanda diandi. Nange oleto ivwidi kwani, kina mama diaka mayingi ma vova ko. Momo matadi kuweka. Ingeta kikilu, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, moko kia mbote kikilu kikele, mono ngiangalele, ngina mpe vuvu vo e ndonga onsono itulende, ovo bekwiza kutulanda kunima, yangalala mpe bayangalala, ovo bana beta kutulanda kala bayangalele, muna moko kieto tukele kiau, mpasi twafokola kweto, o mbuta Manuele. O mbuta Manuele. Yabo baka. Ovo makindo kikadi ndivo. Yabo ba. O mbuta Manuele, kavana e mbote kwa nkangu onsono utulende, kavana mpe e mbote kwa makanda mani, kwa bakundi bani, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto, mvovo kwa mbuta Manuele mimi. Bon, tutondele mama dia, kadi vo ntangu, bevovanga vo ntangu nzimbu. Ntangu ifwene, tutondele awo atulende, mu diambu dila di diambu tusi vovila dia luvila vo, bon. Mamengi tuvovele, kadi vo wantu benda mazaya engi. Edi diambu tuvovele mfunu dininanga. Awo watulende, edio yetu katuzeye, e mpasi atusonikina, yetu mpe tuzaya, ki mpila dikadilanga. Kadi vo ambuta kutuvovisa vo, e ntulu, e ngangu ntulu ye ntulu. Inge. E ludi nzo vo ko unatwanga mu muntu mosi ko nge, iye bekininanga vo, yetu twa Kongo tuna ye mbuta zingatu wo wazeye mambu. Eni nanga wa tomene zaya mambu, alendi kutusongidila mpe yetu. Alors, mfunu twavwidi. Alivo, mwene vo, diadi diambu tuta vovila, diambote, utuvani e nzila yetu tulendi kusonikina. Kadi vo, e mbala yinkaka tuvanga diadi diambu, nge mpe ukala yetu, utusangi. Bon, tuvene kaka kiambote, mu nkangu wawonkulu wana Kongo, ye kanda, ye kisa kietu, ye kinkayi, akala mavimpi. Nkumbu zau e? Oui, Nsinga Ntandu Zulu Mongo. E kise kiame se Kimpanzu Ngundu. E kinkayi kiame Nkanga la Nsimba. Eyo kinkayi kinkaka ininanga vo kuna ndambu zimama, vo Kiteka Malungu, kuna Damba, kuna Kinkama Ntambu. Ingeta, tutondele ngwa nkazi Miguel Vaz, tutondele kikilu. Ingeta. E mvovo watuka kwa ngwa nkazi Ndwandele, ovane mbote kwa wantu, ovane mbote kwa kanda diaku, obokela mpe wantu vo, osunzula e salu kia kuvanganga, mpasi vo o wantu benda kulanda, muna nsinga miaku, miunina miau, e mvovo kwa ngeye mimi. Toma dodo muna tata nde. Ya, ntondele diaka, o wantu mvane mbote ovava, aye batulende oko ni mansinga. O mano Gonçalves Nanga Pedro mbwene kakala vovo, o mano Nkwanzambi diaka mbote zaku, o ndoy'ame André da Silva Freitas, nanga kimwene ko, yo mano Miguel mbwene vovo, yawonso oko kuna Mbanza Kongo beta kutulanda, omu nsi a mvimba mbote zau. Oma mono doke tukavovanga ko vo, mono kutansidi wau, muna Kongo kiatoma mo zingila kwame ko, mvu 8 kaka yazingila mo, kwaku Mputu, mvu 12 kalanga zau, idina vo, lwiza ndonga, mpasi lwiza ovava nsanda, mpasi twamokena muna moko kieto kina kia Kikongo, muna ki kinkulu kieto, ye kinsinsi kieto mambu mawonso. Muna kuntu nsi diwatetepela kwame ntetepela. Oyeno luzaidi mambu. Mana kikilu ma kinkulu kieto, lwiza ovava nsanda, mpasi twamokena. Muna nsi diwakutu mpe nkimbidi kwame, nkumbu ame André da Silva wa Bantu. Vo lwele muna página ame ya Facebook, bosi lukungwana, muna Instagram mpe ngina muna, YouTube mpe ngina mamuna. Ngina mpe salu kina nsalanga mpe, e mambu ma Kikongo, nkayananga mau muna página, e Bakongo d'origine. Nsonekanga muna Kikongo, ntumatulanga e mambu mayingi. Mpasi kaka muna ndinga eto a Kikongo yenda kuna ntwala mu diambu, i kiokio kikilu kimvwama twasisilwa kwa nkayi zeto, ketulenswa kio yambula. Mbanisi kwame, mbote mpe kwa tata Mpanzu, bena koko, mano Daniel, bena koko nima beta sale salu. Mpasi e moko kiaki, mpasi kialutila muna ndutelo ya mbote. Tutondele. Ingeta, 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 tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto, moko kikilu kiambote kikele, idina vo tuvutwidi diaka e funda dia matondo kwa yeno, nzenza zame nkele zau vava, o mbuta Manuele ye mbuta Ndwandele, tukele kintwadi, mvutwidi diaka e funda dia matondo kikilu, kina vo lwatambudila e mbokelo zeto, mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa ndonga onsono, kwa nkangu onsono, mutulende mu singa, mvutwidi diaka e funda dia matondo kwa tata Mpanzu, ye ngwa nkazi Daniel bena koko nima, beta diatisa kadi o masini mpasi vo e moko kieto kiatoma kwenda o kuntwala, mvene diaka e mbote kwa kanda diame diawonsono, kwa mpangi zame zawonsono, kadi ndonga twinina kikiansi ko kubatanga nkumbu mosi mosi vava kuana, vava tuleka, mbote zau kaka, kwa yau awonsono kuna Angola bekutulanda, vo bebaka e mpwasikila a kutulanda, mono wa nleke eno ondu, yaiza sunzuka mwa mu ndinga ya Kikongo, ngita vanga kikilu e kiese kia kanda diame, muna toma vwatumuna e ndinga ya Kikongo, idina vo ngita bokela kwa yeno wonsono, Kongo dia Ntotela, nduna unina ye nsatu vo keza mokena yo mono vava nsanda, ke lumoni nsoni ko, ke lumoni wonga ko, e masono ma telefone mena vavana, lumbokela ovo lunsonekena e email, email eto mpe ina vavana, vanansanda@gmail.com, vavana mpe lulenda kutusonekena, mpasi vo twamokena e kintwadi twanata kaka e ndinga eto ya Kikongo o kuntwala, idina vo tulweke kweto ku mfokolelo, tuvutwidi e funda dia matondo kwa Tata Nzambi, muna ngiantikilu eto até muna mfokolelo, yani kakala yeto, idina vo lutoma sala yoyo até sabala dikwiza. Lutoma sala yoyo. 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 Tamaki. Quel stress. You my mother. Kenda kuna ya uchila, involve swange ya. Oh, kenda shingi ngina zau. Ya, ya. Kenda shingi ngina zau. Nuni ye nuni jifova kwani mono ntoyo vompo vakaka. Kenda kuna ya uchila, involve swange ya. Là, je, je crois qu'il a monté là.